Rotary Klub Gagauziya kurumun temsilcilerinin yortulu baaşışları Gagauziyanın üürenmäk kurumnarında üürenicilerinä deyni daatması adet gibi şansora oldu. Bu sıra paskellä baaşışları Dizgincä küüyünün uşak başçasına etiştilär. Перед Пасхой мы решили Дизгинже, детскому садику Дизгинжи, подарить эти подарки, порадовать детей, чтобы они с Пасхи уже были с подарками. Bizim klubumuzun adından sizi paskellä yortularınnan kutlêêrız. Dileeriz herbirinizä saalık. Bu baaşışlar Evropadan geldilär. Onnarı topladılar sizin gibi uşaklar. Onnar sizinnän bu gözäl yortuylan paylaşmaa istedilär. Там такие же дети, как вы, собрали эти подарки и направили нам, чтобы мы подарили вам, детям, эти подарки. Rotary klubu Gagauziyada 2 yıl geeri işlemää başladı. Bu vakıdın süresindä avtonomiyanın uşakları daima türlü sürprizleri kablederlär. По всему миру есть такие клубы, Ротари-клубы. Rotary klubları var başka devletlerdä dä. Onnar her yıl bizimnän paylaşêrlar bu gözäl sürprizlärlän. Bu yıl da sürprizlär Evropa devletlerindän geldilär. Партнёрских клубов, клубов Ротари в другой стране. Dizgincä küüyünün uşak başçasında büün 170 uşaktan zeedä üürenerlär. Baaşışların gelmesi burada ayırı bir atmosfera kurdu. Хочу поблагодарить. Bütün ürektän hepsinä şükür ederim bu baaşışlar için. Uşaklar pek sevindilär. Bizim dä üreklerimiz bu sevinmeli görüp açıldılar. Мы довольны. Спасибо большое. Saa olsun hepsi, kim getirdi bu baaşışları. Мне бы эти подарки понравились. Что ты хочешь сказать тем детям, которые тебе отправили этот подарок? Bän dileerim saalık onnara, kim bu baaşışları bizä yolladı. Bän pek beendim baaşışları. И чтоб всегда у них всё было хорошо. Я хочу, чтоб все были добрые. Pek beendik baaşışları. İsteerim hepsinä dilemää saalık, uygunnuk dünnedä hem cenk olmasın. Войны, все жили дружно и мирно. Saa olsunnar hepsi. Bän pek beendim bu baaşışları. Rotary Klub Gagauziya kurumun işi doorudulu zor durumda bulunan yaşayannarı desteklemää. Bölä baaşışların daadılması diil sade sevindirsin uşakları, ama yardımcı da olêrlar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.